Diggo huwama diggoona beetote oogesma'ona shichet Kafi Televizhiini dabbechina'ot. Hanachi Kafi Televizhiinooche qannit haanena'on wecha getoon haanena'on giddi beetoshna tookki yaagemo taane Nafqataane ciirooch beddaaha tookki yaagboon. Baaroon naboo tuniyoona taarifooye damba qochi beet gengerechina'o toommooch shaaddoon daamme beeto tunoon Kaf Guudee Transportoona Gommi Uumiye Yaabo arichitam. Yaabo geddi beet shuuraaro daachecho tunemmooch macco ibaariyo qaawmo tuno malletete. Haanoo Qaabi Raadiyoona Televizhiine Koco Boongi Kattooche Danitoone Saamueel qochit giddeemmone. Yaabe wulleenoona transportee dabbe kicechino doono Zemede Andargi trafike sheerena'on shuunooche echiyo and gooree shiijerena'ochi malletoone itone. Beshet qemina'och Guudee Transportoona Gom Umiye Yaabo poolise yaaboona gogoona bi geddit dabboona taarifo damba qochi beet gengerechina'o toommooch shaaddo daammetina'o tunoon gettitone. Ebino aacha biddim gengerechina'o toommooch shaaddoon daammetina'o tunemmona kicoona trafike sheere tiishe naboona 70 humoyi dambe biroon kicooch hakketo tunoon yaabe wulleeno malletetone. Ebiye daakkoona taarifooye damba qochet beshe gijjo gaachechina'och wocha icheto tunemmona. Ebino kicoona 10 humoyi dambe biro gaachech macce kuxina'och icho hakketo tunoon xiishitone. Ubbe kocena'och baaroon nabo tuniyoona komitena'o ihaatiyoona ripoortoon boono giddiyemmooch wocho besheto tuneta ikkikke dubbiyoona kateme qeejjena'o waane irto bekke beeto tunetooch ubbe kocena'o koonjo immi boono shuunemmooch doono Zemede Andargi shalligichitone. Gaachechina'o gattoona boono toommooch shaggi beet irtena'on katinooch beet trafike poolisena'och qihe imoona boono heenoon kechemmooch echetone. Shaggimmi qihoon xepho tuniyoona shaaddoon daamaane qoppechina'o beegaata gaachechina'o moosho beqqimmi kuxina'och qihe shakkiyoona gengerechina'o sheeroon quyeti innoona gaacoon boono immemmooch Transportoona Gom Umiye Yaabe wulleeno doono Zemede Andargi ceegoon beshitone. 2017 maare naatti Iyesuus Kiristoosichi kakke aaboona madekaame baaro diggoona bi baariyemmooch bede qanno geddito tunoon Saayilem dubbiye poolise koore kexo arichitam. Kitaamte macco baare gooroocho tunaba baare aaboon boono kitaamtoon hukkooche xallayoona boono quyemmooch diggittine kuxina'ochi ga'och boono neexemmoocho shalligo ichete. Tsiyon Taaddelch daakko beete. Koore kechi hajjechino Inspektar Habtaamu Ayyali biriitoommon gittine gibene dabbechina'ona baare madekaame baaroon macco diggittine irtaaloon baaro hakkemmooch ubbe xuggena'ochoonna beddit qanno gimo gettitone. Baarena'o goorooch giixe shafiro oogetoommon gawaatemmo tunoon biriit inde hajjechino ebommi goorooch ashi iwetoommooch miixo shakkiyo hakkim barbara moyina'on maanje moyina'o toommooch xa'i kemo halliyo hakkim qoodooch giixecho tunaba kemech macce kuxo meqqeqqo gedo qaawmo tunoon inspektereno biriitone. Daakkoono baaroona yesheta iqqooye dambe uye naboona halliya hakkim trafike hayboon kettiyooch qoodiyesh kuxina'ona ibaariyoona trafike irto halliyaachemmoch shuune beeto tunoon biriitone. Baarena'o goorooch oogetoommon macce shuuraaro woddo tunem qoodooch eb malloon gaachoona taarifooye damboon qochiyo hakkim qoodooch ebino echiyooch Transportoona Gom Umiye koore kexoona koco halliyoon malletetone. Diggittino ubbe mooyooye besha it inspektereno macco diggittinoon woriyooch hakkim irtena'on danemmona diggittine kuxina'och qiho imoona ibaaremmooch ceego gidditone. Ciiroocha ubbe gittine gibene dabbechina'och madekaame baaro diggecho, iiwecho, shuunechoona ikkittinecho tunemmooch bo gallame qaate wochoon beshitone. Boongi ciicci gooro 2017 maare naatooch guttine kaallich 415 ciiccechina'on maaroona boono kexooch deenni shafiroon gedditem. Maaroona kechi beet ciiccechina'o ciicci goorooche boono danet ariyoona gallame shuuriyoon maccena'o daggooch boono neexammona gallame shuuriyoon dabbiyo boonooch qaawmo tuno gettete. Noo suuna'o Selemoon Tasam qannayton dabbooto. Hini 2017 maare naatooch guttinne buudooch maare mallo danay kechi beeti qofi kexooch kechi beet asho bulla kicoona 415ne. No shuuna qadachito 438ne getone. 438che 14na'o boonooch gooro bedaanone, shuuno odesh xiishiyaanone, nuummiyaanone getena 14na'ocho diite getone. Ebi tunammona 424ch qiho waate getone. Ebiiche boono eni likkoona ooye boono eno beddaahena maaco danatine'o yiixiyana'o amo 25 naatooch kindite getone. 25 naato kindimmona, hanaach maare mallo danayina hiniiche kechi beeti asho anaamo 411, maache 4, kicoona 415n. Yeerich galato beete. Diggo salaamoona wede. Ebichi ittoshi bechit Yeerich galato beete, mishalligoota beete. Hukko gonde mooyone. Hukko mi gonde mooyo aallone. Hukkoon no shottemmomo yeeri no shottemmo gaagaawa getone. Hukko geto gonde mooyone. Biyans ta shuunaa bee shuune gabitoochene ishaa hini waata geto. Ebin hiniich giya'aa wodde mooyon gubbotettaane getone. Taan tookki noochee qaddalii ta tookki qadda shii ta nuucheena'o hanaach gaawi damooto boono beeto. Ta gine ebich hukko ta shuuroona waa hini giya'aana itaraammeesh tarice diccooche dicoo kuxxettaane getone. Indegana tarammeesh wodde gommooche echettaane getone. Ebich hini maarre mo hiniich sheereyaana ciici gooroo bi gaawo tune ya'ano gaata ta hinaache baare qanooch beero hakkaache getone. Illa ikkinoo taach ikko yeerine, taach nihooni beeto, guttinoo hini maarre sheeroona ciici gore gooroo taan indee tune, nihoo tune, manoo tune, ta gonnoonee xe'inooche, ebich beddaaheena taan. Dojjiibe, ciiciibe, tachiibe, ebich bedda taan haash bedda bechiite getone. Ichi gooraa raggooch ta raammee tukke gondittinoona ta shiishoo mucceeti, ta maari ta kecheeshoo mucceeti, shuune ta nuucheena'ochoomon giixe woye goye, ta mishaggeesh gaawe daqqooche gubboteeti. Immulle taan gubbochi ta nuucheena'oyee ta xibeena'oyee ta gubbochi ta amoone. Hukke gondittinoone immoon ta digeneto. Hukko gonde mooyo tunoon gaminona ariittaane. Ebiyee aaf hukko shuunaa yaan ta beega woye hini sheere kexooch giyaan ta beega ta taani hocho tuneba, ta kitaamitooch woye ta gooxooch echeyaan taane getone. Eboowaa ta waato 12 nati iddimoone, sheere kexooch hiniich ta giyeto, and 25 nati naxoona qoppaaqqa nooche waaqqa and 13 natoone hiniich ta koteto getone. 13 natooch ta kotetooch oogeti oogeti hukko gonde mooyo tuno. Ta tuneyaanoomon ta biretesebona, woyin ta dubbiyoonooch, ta duggoonooch beeti daggooch hukko gonde mooyo tunoon ariiyo. Hukko gonde mooyo tunoon ta ariito amoone, taanna tookki doyiti na'oshi, boonoshi beeti booto, and taate shuunooch boono beeto. Hukko arooba hukkooche wotteyaache yaqa woye hukko shuune boon shuunaayon hukko shuunetineen geta ta gimooba. Taach ebi hukko ebi gonde mooyo tuno archeyaanone. Arooba woyin ta bireteseboon, ta maccoon, ta nihoon, ta indeen aalliyooch wodde gaboo ta gabaa beeto. Amoone and ebiyee damba hukko shuunotoonoone, ta baccoo tuneba, qabaloo tuneba, beeti bootooch, beeti gooxooch, hukko gonde mooyon tunoon ta maarikki ta getteemi ariyoon daneeti. Hukko ashi bushooch gondoone, doyooche kuxiye, shuunooche kuxiye, ariyooche gubbochiye, indeeche bi indeena dicaanoomon gub kuxeye, bi mecheeche kuxeye, bi kexooche, bi maaxooche, wodde bootooche bi shacee beeti gootoone getone. Hukko biyee damba andin sheere kexooch ta giyetooch, sheere kexo andi amoommo gaata sheerittinoon dojji archiite. Hukko geto baqa gonde mooyo, gonde mooyo halle qayo, gonde mooyooche wohoo qaawi. Emne gonde mooyo halle bee gaata wohikki bi qelloo qeri beemo, bi gidaadoo aan yaana beemo qaawi. Ebee hukkooyi beemo halla gonde mooyone getoqa. Ebne tallaan dami ta woye tuu shuune shogetan, shuuna shogetan, timirto ta daammi godooch. Ille oogichaa no azaanaachi no taatoon oogichaa galletaabe uche maachoona irritiyaachon, maache misaamoona irritiyaachon. Moode soobiyaano gacha gache biya beeto, kemi beero amo biyaano beeto. Ebina oogichaa galletaabe naa and. Beeti na'ochilla timirto boonoshi daamme mocheeraanaa. Dittinoona hiniiche naa maarooyi mallootto danaa bee gaata woraabbo gitti beeto, 2016 natooba maaree natooba kechiti woraabbo yii beeto, hamayin beeto. Ciici gooroo boono bee gaata, boono bekkiiti shuriyooye. Boono bekkiiti shuriyooye, ebiyaa beeti woraabbo ballooche aacha kishoo boono cuche gaata, ooyeena qato boono qoppe gaata, ooyee boono ciice gaata kechiyeen beeto. 2016 cutta taatoo tachiina ireton cinniina bi kichiti woraabbo hamayin beeto. Keejja kishoche ikka kisho bi qoppe gaata kechiyeen beeto. Keejja kishochena ikka kisho bi qoppe beet gooroch, ciice gooroch beebena bi bekki beet gaawa shuriyo. Xiishe gaata ebinona hini ciice goro beeti, yaabi beeti poolise no xiishi gaata maare mallo danaheeteen beeto. Ebina, Firaakka giddino getena, woraafo giddayina, woraafoch xiishe waate, hana achimna sertifikeeto danattoshine, illa bina kechaa beettoshine geto. Maaro imiti taatoch galleto bechoyo no qaabiyo. Ikkino ando wondo tage taabto ando yeerich hichi galleto becho qaabiyo. Guttino hinich quye be hechi bichi becha no bechiti bita toon galleto qaabiyo. Keejino hin marrameti waamo sheere sheerona ciice goro ebich bedda taabi yechi beddoch dichi ita ogch bikichoch. Tawaya hina geche fotane. Biyansini shimintana ta awuddaga no gachichi tane gettone. Ebi ta bechiti, ta yechi be kabakabe be bechiti marrame to qoomo. Oogcha galleto. Ittinono yeerin galleto. Keejinochina hini yiqirtono immiti mangisto oogcha no galleto. Taato ta maaro immi qoodoch oogcha galletoye. Taato. Na gondoro qitibe aalle be tana uye be manji be uchi ebi chochi inacha wotta ebare iddo taab immitoch oogcha galleto taatona. Gaawucha dassate. Ta inde toommoch ta niho toommo ta sharate ton ara keejena to ta bariti. Ta indeen ta nihoon ta taato deejiti maarona hammaqqaanoche ta danne toommoch ooge imire toommoch gallete toommoch taatoch yeeri wochon beshiyoche. Qoppi kexoochena kechi ammina noon miicha heete hukko halli heete cikkini andi ciice goro ga ukki beeton boonocho giddito beete. Ciice goro cikki ga ukkaanone. Bi ga ukki beet daqqo beetone. Andono wondono kechemmone. Getteet boona kechemmone. Tunaban gin itto waan beetmo itto gettemmo boono halli beeti hukko be gaata gaawuchire xiishire miixoona noodde jibote. Aro beeti poolisoch taggotto giddimmona xire beetena maaco ichemmiyach waare ciice gooroch beetena ara bi halliti hukko phireetena daakke maacommemmona ebiya biich ichet maare mallu tiyemmone no beshiibeet. Baqqa ebi are qaawi. Ande miyana ittosh no getaabe gaata ocho ba no wocha ebin getaano. An macco waane desh kuxxi dubbiyoche, xuggoche giddaa beeti. Echo beet qoodoch ebino yesho qaa yemmi shalligota beete. Woraafoch daneebeet interpirayizeena'ochi Tophiye iiqqoon uumiyoch shuunee malle. Halloona showechi ubbe ikonoomi diccoona uumoch bi qoode heenoon keyoch koonjo immi shuunee beeto tunoon. Qaabi abgime woraafe industirina inoveeshine biiro arichitam. Biiro barabare industiri istirateejin poolisin magge industrializeeshinoona dijitalizeeshine toommoch gatte wulleena'ona qoppechina'och harchiyoon immite Maarshe Seefich daakkobet. Showi daqqoona industiri istirateejina poolisi magge industrializeeshinoona dijitalizeeshine gattoch ichet koonjo gamino tunoon tiijit beere wulleno doono Gizawu Gaagi abi. No woraafoch beet wodde gaannina'on qaawetinnoona gaacho hakkeemmoch eboommono yiiphe daakkoona ikonoomin diciyo qaawihe itonem. Harchiye qoodiyechina'o boono waat kitaamtoch wottem gooroch boono danetariyoon bareena'och qoodoona kuphoona Tophiyech eboommono uumiyech showaashon hallo qaawihe itonem. Beere hille wullenona industiri gatte wulleno genne Kerqinesh Shanqo bo biriyona. No showe Tophiye goyon xephit ikonomiche industiri shaddiyoch geddabeet qiicoch bi qelli heenon kaayo hakkim maccon hallo qaawihe itonem. Beere hille wullenona inoveeshine gatte wulleno doono Guwasfay bo qoodona. Woraafe daqqona shabatta balla shaasha uche daggitatoona gishish industiri beemon getona. Bi woddittinona xurittinon quyet industiri daachena'on uumiyona boonoshna showonoch gaaco qaawihe itonem. Kafi gude inoveeshinona industiri abe wulleno doono Teferi Taddesem industirina teknoloji gattoch koonjo immaa shuune toommoch beemon malletona. Dicci xepho tuneet goye daachena'on industirina yeshiyona showech gaachitinon xiisho qaawihe itonem. Woraafe industirina inoveeshine beere wullena'ona qoppechina'on daakka guudo dubbiyona katame qeejoche danit wullena'ona qoppechina'o harche qoodiyechina'o tunetetem. Oogeetina'ona shichet Kafi televizhine dhabbechina'o taanach Kaf televizhinoche qanne taanena'o ittosh dabbi beeyagitina'on shaahite. Hanena'on giddiya beetosh na tookka yago gaddeto ta Antena Faqaatane chino aade qannayina'ona tookki gallaam yago diggo.